Ze e dumba ibáre ki goijjé? Zoba goijjé. Allaye dhang mariyóre hoódde, "Wa nadaynahu an ya Ibrahim." Ó Ibrahim, qad saddaqta ru'ya. Ó Ibrahim, tui ziyán niki kuwaf deikkós, kuwaf mazé kurbani goríbolla deikkós de yían sóiyi. Tui de asé Allar hókumoré fura goríbolla. Ítara mato maa fua háli táikke keéngorí? Saádde bóle eddin faikkódun uçér, indi sódoror dháai ókkol áñçi zar, ítarattu faní lager. Hoóde éçe faikur uddé faní táibo óllaiya. Zai saádde saádde kuwar hañsar mazé fua kulor loi maa biçi, maiyafuwa eggúa buçá. Giyé hoóde, "Tuñí honnúa?" Hálot ín beggín buzáiye. Aññí mulke Cámottu aiccí dé, endilla, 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 endilla hálot, añár zamair nam Ibrahim aláihis salam. Te Allar oçá loi añáre eçi eçi giyói, añár kuwa ibá endilla, endilla gorí kuwa ibá baáir óiye dé. Alhamdulillah, ítara manúic bicí kúci óiye, sódoror dháai. Manúic cúne hoóde, "En óile óibo né, en óile añára yián mazé tái fariyum né? Añára thambu thakir yián mazé tái fariyum né?" Íte e zomanar mazé ziyán faní táke yián mazé táke dé. Faní furai zaile yián gór báñgi félai, thambu kúai félai, ar zaga ziyán mazé faní táke yián diyat táa foittó. E zomanar mazé éçe faní no aiccíl. Hoóde faribá, hoóde Ibrahim salamor bibi Hájare ejazot diyé, yián mazé táikke. Saádde hoóde Ibrahim aláihis salam nizor fuar furani, bibir furani eggúa dilor mazé laiggé, bibi Sárare hoódde, hoóde aññí ekkána gorí añár bibir uddá añár fuabáre ekká saáite zaite mone hoór. Bibi Sára hoódde, "Thík asé, zai faribá, zai faribá dé héçe ar Mokka Córifor meçi úñri no faribá." Hoódde, "Accá, thík asé," wada hát goráiye, sóon goráiye. Te Hozorot Ibrahim aláihis salame uñçór uore suwar gorí aiccé, yátoba gúrar uore suwar, yátoba uñçór uore suwar ói aiccé. Aiccé mottor Hozorot Ibrahim aláihis salamoré e bibi Hájare sinní, duñri duñri fuaré hoódde, "Ó fut, tor baf aiccé." Te faijja faijja manúic zunníki eçe, zunníki manúic íbar fúañti thambu thaki tákkile ítararé hoódde, "Íba enne enne añár hócom." Toi toratori uñçóttu lamaiyóre ekkána muhát dúa dibolla, Zomzom kuar faní loiyóre dúa dibolla, toratori zettót mazé saár ekká gaata dúa dibolla, théng dúa dibolla zettót mazé saár, bibi Ibrahim salame hoódde, "No, añáre hoódde añár bibi Sáraye wada loiyé, añáre holok goráiye, sóon goráiye, Mokkar meçi no úñribolla." Hoódde, "Accá, thík asé, onoré meçi no úñribolla mana goijjé, cíl no úñribolla mana no goré." Sóiya maiyafua keén salak. Toratori bóle cíl uggúa aníyeré Ibrahim aláihis salamor théngot, ek théngot tolot diyé, théng yián dúwai diyé. Cíl areggúa aníyeré théng arekkánar tolot diyé, théng yián dúwai diyé. Yían mazé tíaiyé hotábattara hoiyé. E kiyamot foijjonto ayat asé dé, giyar babut iriya Mokame Ibrahim. Mokame Ibrahimor sombonde, Mokame Ibrahim ódde yían iriya. Ziyánor mazé e Hozorot Ibrahim aláihis salam e mulke Cámottu aiyére yían mazé tíail. E zaga yíanoré hoódde Mokame Ibrahim, ziyánor mazé niki e ki goré, manúic ókkolé, háji ókkolé nomás foré, e yían mazé Hozorot Ibrahim aláihis salam de tíail de zaga yían. Hotá buijjó né ze? Toi íin lamba cúra góthona ókkol asé, íin eçé honó lamba cúra góthona, íin hoibór ki no, moksúd no. Toi háirok, yar baade endilla endilla aró hoóbbar aza goijjé Ibrahim aláihis salame tin mar no homot aiccé buli hoór kitabor mazé. Toi ze thaimor mazé Hozorot Ismail aláihis salam 9 bosór óiye, Ismail aláihis salam ho bosór óiye? 9 bosór óiye. Hé thaimor mazé Hozorot, e thaimor mazé yían goijjé diya. E baade ar matta 9 bosór óiye dé thaimor mazé, ratiya gúm giyé dé thaimor mazé Hozorot Ibrahim aláihis salam kuwafot dehér. Kuwafot dehér dé, tuñí, uggúa abas diyé, abas diyére hoódde tuñí kurbani goró. Ibrahim aláihis salame biínna uçí, Zilháijja macór 8 tarikót, kuwaf deikkí, biínna uçíyóre 200 bóle uñth kurbani goijjé. Tarfor din rati abaró kuwaf dehér, tuñí kurbani goró. Biínna uçíyóre 200 uñth ki goijjé? Kurbani goijjé. Aró matta hoódde ki ki goró? Tuñí kurbani goró. Ibá dile dile óiye dé, elham, wahir zoriya zana óiye dé, hoódde tuáñr fua Ismail aláihis salamoré ki goró? Kurbani goró. Yían zettót mazé zana óiye, toi bibi Sárare hoódde aññí endilla raitta kuwafot deikkí, añár fua Ismail aláihis salamoré ki gorí dé aññí? Kurbani goríbolla Allar torfóttu oçá loiyé, hé hísabe añáttu hoódde hoçé zaa foré, Mokka zaa foré. Accá, héen óile zo. Aiyóre baade bibi Hájarar loi dola óiye, fuar loi dola óiye, bibi Hájarare hoódde aññí ekká dawotot zaiyum, dawotor hána háite zaiyum, ar tor fua uwá ki gorí dé, ekkána hoós uwá cúndor gorí ekká findái tindái dé. Hozorot Ibrahim aláihis salam indi zaibar cót ki loi giyé? Súri ekkán loi giyé, rosí ekkán loi giyé. Toi baade hoóde fua uwá kar fúañti de. Cúndor gorí fua uwáre añza findé, hoór suwar findé, maye Ibrahim salamor átor mazé diyé. Tó baf fut duní zon zettór mazé zargói, hé thaimor mazé cóitan aiccé, cóitan molun, e loin molun Iblis cóitan ite bibi Hájarare zaiyóre hoódde, "Ó Hájara, yá, tor fuaré hoçé loi zargói de?" Hoibár no, hoódde, "Hoçé loi zadde?" Hoódde, "Tor fuaré kurbani goittó loi zadde, zoba goríbolla." Honódin hoódde endilla duniyait asé né, bafe fua hoódde íbaré zor gorá de? Hoódde, "Nái. Toi yá loi zargói?" Hoódde, "Allaye hoóiye de." Toi Allaye hoóiye de dekíle loi zaibe? Yían hoó kiyá foré? Yían to cóitanne ki no fa, muk no fa. Yárbaade foóñtor mazé zaibár cóitanne foóñtor mazé Ismail aláihis salamoré hoódde, "Ó Ismail, hoçé zadde tui?" Hoódde, "Bafor fúañti dawotor hána háite zaidde." Hoódde, "No, toré kurbani goríbolla loi zadde, toré zoba goríbolla." Hoódde, "Duniyar mazé yían fúna giyé né? Honódin bafe fuaré zoba gorá de yían?" Hoódde, "No, Allaré oçal óiye de." Toi Allaré oçal óile goríbo. Te Ismail aláihis salame baforé hoódde, "Abbajan," Ibrahim aláihis salamoré hoódde, "Añáre hoódde cóitane en en hoór." "Ó fut," hoódde, "cóitanoré hoódde fattór mar." En hoiyóre yían to Hozorot Ismail aláihis salam loi, Hozorot Ibrahim aláihis salam loi duní zone ki maijjé? Cóitanoré fattór maijjé. Hétolla kiyamot foijjonto, kiyamot foijjonto zedún musolmane hóc goittó zaibo, e cóitanoré fattór mare de zaga hodún asé, tin zagar mazé fattór mara foré. E zaga ín mazé fattór mara naki gorí diyé, sunnot banai diyé, alhamdulillah. Hotá buijjó né ze? Toi háirogiyar baade, zaibár cómot mazé matta, Hozorot Ibrahim aláihis salame fuaré hoódde, فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Ó Allah, e baf fut duní zone añçi añçi zadde thaimor mazé, zettór mazé, e Mina hoódde zaga ziyán niki asé, Mina hoódde zaga yíanor mazé kurbani goríbo diya. E zaga yíanor mazé zadde añçar mazé bafe fuaré hoódde duñri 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 ín Allar hókum fura goríbolla asté asté no zar. Óine duñri duñri zadde, gom mari zadde. En thaimor mazé Ibrahim aláihis salame fuaré hoódde, "Ó fut," قال يا بني إني أرى في المنام. "Ó fut, aññí de asé gúmor mazé, kuwahor mazé dekkí de, أني أذبحك." Hámaka, hámaka. Anni, mane, nun mucóddot aniyóre hoódde. Hámaka, hámaka, أذبحك, ó fut, toré aññí ki gorí de yían, kurbani gorí de yían, aññí gúmor mazé dekkí. فانظر ماذا ترى, ó fut, tor rai, tor mocwara ekká hondilla ekká hoó sai. Añáre te Allar mazé kuwahor mazé deháiye de, toré ki gorí de yían, kurbani goríbolla buli yían añáre oçal goijjé, hókum goijjé, yían aññí dekkí. Toi ó fut, yíanor babote tui ki hoós, ekkána gorí hoó sai. Héttor mazé fuaye juab der de, قال يا أبت افعل ما تؤمر. قال يا أبت افعل ما تؤمر. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ó baf, hoódde, افعل, amor siga ni hoódde, ما تؤمر. Ó baf, tuáñre Allaye ziyán oçal goijjé, oçal yían tuñí gorí felo. Óine, tuñí yíanoré deri no goijjó, toratori yíanoré tuñí gorí felo. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ó baf, tuñí de asé añáre, óine, incá Allah, sobor goríyar bútore tuñí añáre faiba, aññí tuáñr beyadobi no goijjúm, tuñí añáre sobor goríyar bútore faiba, incá Allah, tuáñr ham aññí fura gorí dim, incá Allah. Toi yárbaade, فلما أسلما وتله للجبين. Toi zettór mazé baf fut duní zon hotá ek óiye, ek zettór mazé óilo, en thaimor mazé Hozorot Ibrahim aláihis salame Hozorot Ismail aláihis salamoré endilla uñth goríyore neçaiyé, hoñkká goríyore, uñth goríyore neçaiyé. Te yían mazé ekkán hotá, Ismail aláihis salame bóle baforé hoiyé de, "Ó baf, tuñí zettór, tuñí de añáre zoba goríba, tuáñr añáttu tinnán hotá hoó foribó. Ekkán óilde foóila sáñtor mazé añár hát thenggín bañdí fela foribó. Dui lombóror mazé añár gaar uottú ekkán tuñí caddor zafai diba." Óine, ziyánor zoriya añár ciyára dahá no zafán. Toi tin lombóror mazé añár hooror mazé luto foribó de caddor, añár komis, hoor, suwar, iínoré añár maaré loizaiyóre diya foribó. Añár maaye kurbani gorédde hoói no fare, ótolla bóli añár maaré dil tosolli óibolla, itminan óibolla buli ere añár maáre ki diya foribó? E añár hoórgin loizai diya foribó, louwót uwá hoórgin. Tinnán bafor loi hotábattá, osiyót goijjé bafore. Bafe hoódde thík asé. Te añár théng baindé hoódde kiyólla? Hoóde foran zaibar ottót mazé zoba goríbar somot mazé lou sirit gorí lou neilibó. Añár lora zori tuáñr gaar mazé foribó. Ar añár théng loribó, ar loribó, tuáñr gaat bazibó. Kiyamotor din añí biyadob boniyére, naforman boniyére uçá foredde gilé yíanor zoriya añí sáza faiyum, Allah azab goríbo. Obák, foran zaibar somot théng honkiyá lore, át honkiyá lore hoói no fari. Hétolla buli ere hoóde das añáre ki goris, añár át théng gín bañdí félais. Te saddo zofai dite hoóide kiyólla, añí tuáñr bicí adoijja fua. Tuáñr bicí cúnar dola, zindigir mazé tuñí fuain no fua, Allaye tuáñr uggúa fua diyé dé, tuáñr uggúa bicí adoijja fua. Obá, zoba goríbar somot mazé Allar hókum fura gorí, atikká añár ciyára dekíle tuáñttún surire dhola no zaibó. Tuáñttún Allar hókum fura goitté tuáñttú ki ói zaibói, gali ói zaibói, ótolla buli ere saddor gán zofai di félais, añáre uñít gorí neçai. Ó añár maáre, añár maar dile itminan óibolla buli ere louwót uwá hoórgin diyas. Accá, thík asé, zettót mazé baf loi, ful loi, hotábattá zettót mazé ek óiye, e Hozorot Ismail aláihis salamoré cúndor gorí, uñít gorí ere ki goijjé, neçaiyé, uottú saddo zofai di át théng bañdí félaiyé. Abar Ismail aláihis salame baforé hoódde, "Ó báijan," hoódde, "añáre hátor ban, hoódde théngor bandún kúli de." Hoódde, "Kiyá?" Hoódde, "Kúli dite hoódde, asami hoódde híinoré bañdí loiya foré de. Yá zodi añár át théng bañdí dódde gilé, Allaye tháribo de, Allaye buzi, Allar dorbaror mazé en ekkán óibo de." Ismail aláihis salamoré bafe bola zori gorí bañdí ere ki goijjé de, kurbani goijjé de. E hotá gán hoóde ki óibo, ói zaibói. Hétolla buli yíanoré dhor laadde, añár hátor ban hoódde théngor bandún ki gorí di féla, kúli di féla. Keén fua, yá ó Allah. Te háirok, yar baade hotábattára bingí aththí baade Hozorot Ibrahim aláihis salame suri loiyóre baade cúndor gorí e Ismail aláihis salamoré zoba gorér. Zoba gorér de saádde haça no zar. Ki gorá no zar? Zoba gorá no zar. Hoódde añí hañdá loiyóre zor goráir holla. Eén hoiyóre diyán de bafe zor gorá beci Ibrahim aláihis salame nizor suk bañdí félaiyé. Hone, Ibrahim aláihis salame fuar muhábbot atikká ciyára dehíle motor fuar ador zoriya zoba gorá no zaibo buli, Ibrahim aláihis salame nizor suk bañdíre ki goijjé, zor goráiye. Toi baade saáte zoba gorá no zar. Hoódde añí hañdá loi zoraidde holla, eén hoiyóre dáror ikká sai, abbar dár di sar, uhúm, no zar. Baade eén gorí dholi sar, uhúm, no zar. No zaite, no zaite Ibrahim aláihis salamottú guccá aigiyói. Guccá aiyóre Ibrahim aláihis salame baade toluwar gán loiyóre maijjé mala marár mazé uggúa fattór tóijje, fattór foijjonto ki óigiyoi bóle, dui bák óigiyoi. Hén taimor mazé suriye hoódde, suriye dhak mari hoódde, "Ó Ibrahim aláihis salam, yá, tuñí añáre zoba goríbolla tuñí ebbar hoónni, ze Allaye niki aññí surire banaiyé, Allaye íba yó añáre mana, 10 bar de asé ki gorér, mana gorér. Tuñí ebbar hoilé añáre Allaye hobor mana gorér, 10 bar, hobordar, Ismail aláihis salamor gar keñcót de haça no zaban. Añáre Allaye mana gorér de ótolla buli Allar ham fura gorá foré, hókum fura gorá foré, ótolla buli aññí zoba gorí no farir de." Allahu Akbar, soóya. Hé thaimor mazé ar loiyóre baade aró zettót mazé bicí duadi gorér, saádde uggúa abas aiyér. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallahu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Ibá Hozorot Jibrail aláihis salame foijjé diya. Hozorot Jibrail aláihis salame ibá foriyóre, ibá foijjé de kiyólla, Ibrahim aláihis salame fuar loi bicí duadi gorér de, duadi yían homi zaibólla buli gorí, dhak zettót mazé diyé, ikká firi saiyé. Ene, Hozorot Jibrail aláihis salame jonnotottún uggúa dumba zibá niki Hábil, Hábil de Kábile kurbani goijjíl de. Kábile hoódde dana duna kéti totor hári kurbani goijjíl, Hábile uggúa dumba ki goijjíl, kurbani goijjíl. Toi e Hábile dumba íba, e zamanat mazé kurbani kobul óile asmanottú ooin aiyóre kurbani januaroré furiyóre hái felaitó. E Hábilor kurbani ze Allah kobul goijjé, Hábilor kurbaniré ooin aiyóre hái felail, íba de asé jonnotor mazé Allaye de fali, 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 fali dhoóñr gorí raikké. E jonnotottú de asé Hozorot Jibrail aláihis salamor ata. Hotá buzí faijjó né? E Jibrail aláihis salamor ata dumba íba aníyeré, ó ziyán niki saddot zafai dilo, yíanor tolottún, ene, ki gorí diyé, golai diyé, Ismail aláihis salamoré nelai felaiyé. Toi baade ki goijjé? E dumba íbaré ki goijjé? Zoba goijjé. Allaye dhak mariyóre hoódde, "Wa nadaynahu an ya Ibrahim." Ó Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya. Ó Ibrahim, tui ziyán niki kúafot deikkós, kúafot mazé kurbani goríbolla deikkós de yían sóiyi. Tui de asé Allar hókumoré fura goríbolla toré sóiyi salot failam. Inna kazalika najzil muhsinin. Inna haza lahuwal balaul mubin. Wafadainahu bizbihin azim. Wafadainahu bizbihin azim hoó de yá, e dhoóñr uggwá dumba, zibá niki jonnotottún Allaye aní diyé de. Toi, e ayat ibár mazé lastottu cécottú zaiyére, wabaccarnahu bi Ishaqa nabiyyan minas salihin. Eçé ayat lamba ói zargói de, tolla ayator maána beggún nohoói de, lastottu na. Wabaccarnahu bi Ishaqa nabiyyan minas salihin. Allaye kúckoborí der de, ó Ibrahim, yá, toré de asé aró uggwá fua diya zaibou, zibár nam Muhammod Ishak, zibá niki nobi óibou. Allahu Akbar. Fua uggwá kurbani dibolla neillé de, yíanolla bóli Allaye íbar niyotoré saáiyore kurbani kobul gorí, óine, Allaye aró uggwá fua zibár nam Hozorot Ishak alaihissalamoré yíar baade diyé Allar mazé. Ó zodi bibi Hájarat óiye dé. Te yíanottú ekkán nukta neilé de, hé hísabe duniyar mazé kuñir asé, oinno oinno januar asé, iínottú aró goru, sóol, muúñc iín bicí. Kiyá, iín loi kurbani goré de tolla iínor mazé Allaye borkot diyé de. E ziyán zodi Ismail alaihissalamoré kurbani dibolla sóiyi erada loi neillé de, hétolla bóliyore Allah Rabbul Alamine yíanor bodolor mazé Ishak alaihissalamoré óibo de yíanor fidiya kúckoborí diyé. Hotá buzí faijjó né de? Hé hísabe duniyar mazé ze maincé niki ki goríbou, kurbani goríbou, óine, Allah Rabbul Alamine íbar amodonir mazé borkot dibou, aiyédde bosór abar kurbani gorí faro fán, óine, íbar fuain cóin de háil ói faro fán, íba muúmikká aró tuañgor ói faro fán, Allaye ki dibou, kurbani goijjé de yíanor zoriya Allaye borkot yían duniyar mazé ki gorí diyé, jari gorí diyé. Toi zodi Ibrahim alaihissalamor fua Ismail alaihissalamoré zodi Allaye zodi dumba diyére zodi bodoli nodito, añára ónarattún nizor fuain cóindor bútore zibá cúndor bicí adoijja fua asé, íbaré ki diya foittó? Kurbani diya foittó. Toi Allaye niyot saá de, Allah ki saá de? Niyot saá de. Allaye bondolor kessúre nosaá. Né? Allah ki saá de? Niyot saá de. Hétolla bóliyore, e niyot saá de yíanolla bóliyore, Allaye e Ismail alaihissalamoré kurbani diyé de yíanor zoriya Allah Rabbul Alamine, óine, Ishak alaihissalamoré duniyar mazé Ibrahim alaihissalamor aró uggwá fua ki goijjé, boccíc goijjé de. Hotá buzí faijjó né de? Yíanolla bóliyore Allah formadde, "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha." Allah hoó de íbaye tuáñrattún, óine, tuáñra kurbani gorédde januar, goru, muúñc, sóol, ziín goríba goró, iínor gussoré Allaye nosaá. Ar Allaye tuáñrar gorur januaror húnoré nosaá. "Walakin yanaluhut taqwa minkum." Allah Rabbul Alamine tuáñrattún taqwa, tuáñrar dilor taqwa, dilor forhézgariré Allaye saá de. Cé hotálla diloré sofai goríyore ki gorá foribóu? Kurbani gorá foribóu. Dilor mazé maincóre deháibolla, maincé añáre ekká dhoóñr manúic hoibólla, hé niyot noó. Séref Allaré razi goríbolla, Allar hókum fura goríbolla, héndilla niyot gorá foribóu. Hádis córifor mazé asé de, zettót mazé maincé kurbani goríbou, e kurbani híba, mane, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, kurbani hoó de yían hondilla gorí kobul óo hoilé, qala alaihis salatu wassalam, "Ma amila ibnu Adama min amalin yawman nahar." Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, boni Adam, Adomor fuainde, yawman nahar, duniyar mazé ham goré de, hér bútore amol ókkol goré de, hér bútore yawman naharor din. Mane yawman nahar hoilé kurban 10 tarík keriya. E nahar, januaror hún bái de de, januar ókkol zoba gorí de de. Ahabba ilallahi min ihraqid dam. Duniyar mazé bóle, e yawman naharor din hún bái de de, yíanottú aró bóle muhábbot ola, fosóndida amol ar nan noddí ar kessú ói no fare. Óine, manúic uggúa, édin ruza rakán ná foijjonto háram, ídor din foijjonto ruza rakán ná háram. Édin Allaye fosón goré de kiyóre? Hún bái de de yían, kurbani goré de yían. Kiyá? "Wa innahu layati yawmal qiyamati bi quruniha wa ash'ariha wa azlafiha." Kiyá, kiyamotor din januar íba, tuñí duniyar mazé ze januar gua zoráiyo, e januar íba duniyar mazé tuñí zendilla cíñ loiyóre loilé héndilla cíñ loi uçíbo, zendilla keñc loiyóre asíl héndilla keñc loi uçíbo, zendilla háñddi táñddi loiyóre asíl héndilla ódodinda gorí uçíbo. "Wa innad dama layaqa'u minallahi bimakan." E lou zin niki engori zor gorá bicót lou yíanttú meçir mazé foitté ek sekend no laibó. Ek sekend no laibó, januaroré zaba gorí bicót gordonar tolottún, golar tolottún lou foré dé meçir mazé ek sekend no laibó. E lou gordonattú lou meçir mazé foribór age, mane, "Wa inna dama la yaqa'u minallahi bi makanin qabla an yaqa'a bil ardi." Mane, Allar nozdikor mazé kobul ói zaibói. Lou bóle hún meçir mazé foribór age Allar nozdikor mazé kurbani kobul ói zaibói, kobul ói zaibói. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Fatibu biha nafsan." Tuáñra kúcir sáte ki goró? Kurbani goró. Tuáñra kúcir sáte, arzu cóukor sáte tuáñra ki goró? Kurbani goró. Mane, ziyán kiyólla bóliya, kurbani januaror, e kurbani Allar nozdikor mazé meçir mazé lou foré dé, yíar agottú Allaye ki gorí félé? Kobul gorí félé, ótolla. Hétolla bóliyeré Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Man wajada," qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "man wajada sa'atan," Allaye ze maincóre niki kurbanor din, kurbanor thaimot ze maincóre Allah tuwang gorí diyé, forago di diyé, wasaat diyé, foicá gorí diyé, "li an yuzahhiya," Allar nobi formadde, ítara zodi kurbani no goré dóti gile, kurbani gorí farer, háiloi baade iba januar loi faribó, ek borat gorí faribó, yá toba dui borat. Zeddúr ende kurbani gorí fare dé, héddúr cótti táki baade zodi kurbani zodi no goré dóti gile, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Falam yuzahhi," manúic iba kurbani no goré dóti gile, "fala yahzur musallana," Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, manúic iba hoó dé añár idgár mazé no aiccé. Hoçé no aitté hoiyé? Idgár mazé. Zeçé niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam idor nomaz foraibó, kurbanor nomaz, idor nomaz no foitté mana goijjé dé, manúic ibáre házir no bolla mana goijjé dé, híndilla domki diyeré hoiyé, kiyólla bóli zodi kurbani no goré dóti gile. Hétolla, yían mazé kurbani hattú gorá foré dé hoilé, e kurbani zibáttu niki añárar, eçé ektalaf ól asé, hoó dé zibá niki malikan nisab, zokat di fare dé, héddúr ufozuktó yé manúic ibáttu kurbani gorá wajib. Añárar decór mazé, mane, ar baza aimma ókkole hoó dé no, zokat dibor héddúr nisabor malik no óileyo, ibar góror mazé háiloi baade kurbanor thaimor mazé iba sailé kurbani gorí faribó dé, héddún foicá ibattú asé. Eén ódde dóti gile híbattúno kurbani gorá foribó. Híbattúno ki gorá foribó? Kurbani gorá foribó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hojjotul Wida, Allar nobi hoj goijjé dé, uggúa hoj goijjé, duwá umra goijjé. E ze bosór niki Hojjotul Wida, ahéri hoj, e hoj goitté giyé dé, hé bosór Huzur sallallahu alaihi wasallame 100ṭa ki goijjé? Kurbani goijjé, alhamdulillah. 100ṭa ki goijjé? Kurbani goijjé. Ze bosór niki hoj giya, ki foros óiye, kurbani wajib óiye, hijrotor dui bosórot, 2 hijrir mazé, 2 hijrir mazé, Zilhijja macór 9 tarikor mazé ki óiye? Ene kurbani wajib óiye, giya kurbani goríbolla. Hé bosór Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tinnúa dumbá ki goijjíl? Kurbani goijjíl. Allar nobittú ki foicá accíl dé né? No. Hétolla hoó dé baáz imam ókkole hoó dé no, malikan nisab óile ibattú kurbani gorá wajib dé. Ar baáz kiyá hoó dé no, malikan nisab no óileyo iba foicá gorí lekká foros foros, ódde dóti gile hoó dé ibattún kurbani gorá ki wajib. Toó añárar decór mazé añára algula kéti goríyeré baade ki goijjí? Kurbani goijjí. Añárar murubbi ókkole, añárar bafdada ókkole, añárar faijjaijja ókkole, híndilla ki goijjé? Két hola goríyeré kurbani goijjé, hál các goríyeré kurbani goijjé. Te ehón rifúzir kempor mazé aiyeré kurbani gorí no farer. Toó zetará niki bidecór mazé asó, onorá yó lockdown loiyeré mosibot or torikódi dihír. Incállah zetará niki faro, ar decór bútore zetará niki asó, incállah kurbani goríba bóli añí acá gorír. Allah beggúnoré kurbanor din endilla kurbani gorí faribólla Allah toufik dan gorouk, amin.